Pengen dikasih gua. Iya, ada, ada, ada. Hah? Iya, ada. Kapan bisa ketemunya? Ya, mungkin 2 hari kemudian deh, saya. Ayo, ikut. Sekarang? Iya, sekarang. Oh. Saya tahu orangnya gitu. Ya udah. Awas nih menutus nih. Wara nai nuntu to'i kai bos e. Awas yang betul ya. Yo, tala ya. Au wara eda ku siwe ka. Wa'ura pata angi siwe ka ni. Ti. Anu, Din. Din. Din, Din. Din. Sini, Din. Din. Sini. Apa? Ya, sini, sini. Apa, Mon? Halo, sini dulu. Iya, bakal kamu, kan kamu masih. Ah, kemarin ya, kasih yang jelek. Ya, sekarang bagus. Oh. Iya, sini, sini. Ya. Saya kasih tahu. Dengan kata-kata, ya, ya. Oke, gue udah capek-capek datang. Nggak suka sama dia. Oh, masa udah kasih yang bagus? Kita pertama lagi. Ya. Tenang, lu lebih baik. Namanya siapa coba? Yang kemarin siapa? Yati. Itu jangan cuma. Ada lagi namanya. Jadi, Bayuni. Bayuni. Hah? Bayuni. Bayuni. Nah, terus? Dia dagang nasi pecel lele. Biarin ada. Aduh, bos dengerin nggak ya? Kencang-kencang ngomongnya, didengarin sama bos. Aku tuh ya. Biar bos ini pengen itu maksud saya. Nomor HP-nya aja kasih gua. Iya, ada, ada, ada. Hah? Iya, ada. Kapan bisa ketemunya? Ya, mungkin 2 hari kemudian deh, saya, ya. Kemarin kasih Yati aku kecewa, masa dibawa ke taman kenalan, bawa suap-suap anak, udah kenalan. Iya. Lah, gua ogah. Enggak, kayak enggak seru aja, enggak. Apa namanya, kayak bercanda kan, gua serius. Iya. Sekarang mah enggak. Kalau sekarang? Bagus, bagus. Bayuni. Nanti Bayuni namanya, Uni. Di Kampung Tengah sana ada. Kampung Tengah? Kampung Tengah. Kramat Jati? Iya, kan sambil belanja sana. Terus? Lewat sana kan, ya. Dagang nasi. Dagang nasi? Iya. Lah, kayak Ati kemarin dagang kue, kok sama? Kok bisa? Hah? Iya, kue sama nasi kan lain. Oke, ayo kita kalau lagi putar. Dulu, kalau pengen, ya. Awas lo kalau ini lagi. Enggak, kalau. Ya. Mau. Ayo, ikut. Sekarang? Iya, sekarang. Oh. Saya tahu orangnya gitu. Ya udah. Ya, jalan ya. Itu naik dulu dong. Ya, ya, ya. Udah. Yang benar, yang benar. Ya, ya. Au ra ali bawa cedok. Cuma tempul ke. Bau ke tempul ke. Manu malami ora dula ora. Au mai kubune do ando. Ami re, ami ke tengor mai wali na kai. Ini pakin karawi ni. Hari Minggu tapi karawi ni. Oh iya pala. Mai karawi asalnya mai kubune ando. Malam ami kai mande. Bune Harim re Baba Sedo e? Jadi bune Harim re? Oh, ndi rawi la Epen. Mai wa'a tawari siwe ara ake ke. Tau siwe. Terus lao siwe. Bina Yati de. Jatuh wali. Bune berlawan siwe? Tiwara haba-haba wali, ti katelepon wali dua. Nika mone betul. Wa'u si nika-nika na re doho. Wah. Ini, lao, lao aka taman, aka Cipayung. Ala, wa'u berkala dulu. Mungkin papa kai, ana. Papa, papa, ana ni, minta labo sia de. Iya. Anak bulan. Oh. Umu 38 mba'a. Ma ca'u sia umu 44 si. Umu ni? Iya ni, ma ca'u sia. Oh. Ini Jam. Baru saya doain. Ayo muda, kata. Gaga ro, si Sedo ke. Ore wali mone. De iya ni. Kombi wara ilmu kebe, Sedo, loa kai na ca'u siwe. De wati. Sebera kakak na wara ke. Wati wa'a mai sebut ilmu kebe, ilmu au ngarana? Ne'e siwe ilmu au? De ra ntoi na be cero doho ka umu SMA, tiwara kani wali. Ini sengobu. Wati, Jam. Iya ni. Baru ja be cero re ni. Tapi tiwara kani-kani sia. Wa'ura nefa. Pin. Yo. Sedo. Yo. Lao ngupa ja pu kahawa ka mena. Yo e. Matan ho e. Tapi pila mbua? Tapi pila mbua, mbua ya. Wara Sedo kerayu kalai. Iya ni. Ya, udah cek tubuhmu. Lao, lao ndawi ja pu kahawa. Oke. Iya. Ndawi kahawa. Ndawi kahawa. Iyo, pede re. Mboho wali laina. Hei. Aina ore oi na. Iyo, kamaci, bro. De kahawa de maci, aina ore oi, ma leke de caru. Kame. Sandake pu oi de. Sandake pu oi de. Iya ni kahawa ni. Ya. Ya. Kahawa ra ca'u di kote. Laina kahawa batu nono. Ndawi ncau kahawa di nono. Aku nahu weli kahawa. Malum bos kaina ni. Mai telepon ko. Gua maru. Yanta. Nampak punya orang. Ada di kahawa. Oke. Gimana? Oke, nggak usah banyak-banyak. Besok, ya, seminggu ya. Ya udah, oke. Sip. Oke, bos, wara ne'e ku nuntu sato'i ke, bos. Ya, ya, ya. Oh, bos, wara ne'e nuntu sato'i ke. Oke, oke, oke. Wara ne'e nuntu sato'i ke. Ede ngango nggomi labo nahu wunga telepon, ti batu tutu pura nggomi. Ye. Tentu, oke. Oh, kecil aja deh. Kecil. Wara ne'e nuntu sato'i. Be nuntu e? Kombi nuntu di be de, kakak. Oh, kena repo itis. Wara urusan de. Huru-hara, huru-hara. Tahu karawi, maru. Apa utak? Karasa video. Ini tadi. Mboto ipi urusan Sedo re, pitu tanah ore. Wara-wara buraru ore. Wara di. Wara. Terus kok iya. Au wali, urusan au wali? Ne'e mu nuntu, au si ne'e mu nuntu re? Wa'u ja nuntu ra. Enggak songko. Au si ne'e mu nuntu si? Wara ne'e nuntu sato'i ke, bos e. Au ne'e mu nuntu re? Yo, au, kala au, ya. Wa'ura eda ku siwe ka. Wa'ura ja pata angi siwe ka ni. Loa ja nggomi pata siwe. Iyo ni, lao kapata ba la Epe na, Epe ede re. Ude lao ndai labo sia re, lao aka Cipayung ka. Lao eda angi labo sia janjian re, telepon-teleponan na mangadi re. La Epe re. Epe ma wa'ura kani koyong ake. Ala de heba ja nggomi ba wara dua mbua lo. Ngupa ro kongkong sabua lo. De wara ni ako angi ni, wara sumone sungu pas bua wali. Ede rae, nggomi mpa. Nggomi mpa, ba dora dori uma mu de. De bune enda ni de, au na wara eda angi la'o? De wa'ura eda angi ni, tinggal di nela panati ka. Ala, nika mone kemana ini? Nika ni, ana na dua na. Hah? Ana na dua, kelas 5. Dem butuh. Dua. Dem butuh aja. Na tonda ja dana, ada bro. Na tonda ni dana, ada. Dana tu, dana tu lampa da tonda na dana. Ya, au si na nuntu kai ede, de kai ni. De bune ni, de wa'ura eda angi tapi. De ne'e eda angi wali na, na kau ne'eku, kau eda angi bos ka. Loh, dane dangi lo nahu ni. Iyo ni, loaku panati lo dangi lo dou mtuana ho ka. De ne'e nahu wali de. De wati bune na. Ai, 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 dari poi. Nggomi mene, lope nahu wali. Bune si wara-wara waktu ndaimu re, Bos. De hari Minggu ni, Baba, na sore Rabu tu. Iyo, wara-wara si waktu ma loa re lao tio-tio manduga. Wara dou mtuana ro? De warana, dahu adeku weha wali ba dou mone ma kalai siwe ka, dahu ade saya ke Bos e. Karociku. Aina alasana ma wati wara waktu. Ma ti karoci ma ka, humpa ba dou aka. Alae, de nggomi urusan ada ke anu nahu. De minta tolong ni, ti wa'u dopai, ti wa'u percaya Lepen, tapi sia, sia. Iyo, sia, iyo. Iyo ni. Lepen nguru bro. Iyo ni. Alae, hebat. Malam siang tein mau siwe ka. Alae. Setengah-tengah hati, Bang Bende. Ya, Indonesia wali ni. Indonesia wali ni, be nggomi ro kanggomi re. De wati ni. Wati. Wati ni. Taho ja na dou? Taho ni, taho ruku rawina ni. Na kani jilbab? Iyo ni. Caha ja sambeana? Caha ni. Ede ma penting mu re labo. Iyo ni. Karociku lao, bune si wara waktu re. Hari Minggu ni? Iyo ni, karociku waktu re. Aina ja mangi-mangi mai re, ngena di saya re. Na nduga susah rau waktuna, lao landa pangaha ku, lao landa pangaha keliling ku. Alah. Iyo, dangi aka musala rau me aka Cipayung ka. Ta lao kandihaku, rece La Baka, La Hama, La Mahamu. Rece La Pompa lalo, La Mahamu, karawi loko meni. Usma rau, La Baka. Usma, ya. Rece sado ka, di lao ndiha loa kai. Iyo ni. Kau kani ma rapi ja, cara Mbojo ke ndai re ni. Iyo ni. Kau kani songko, kani tembe. Iyo ni. Loaku imbi ba dou ka ndai ma poda ne'e sia ka. Ake ke mada ke Bos e, wara sa dahu nahu di siwe ka. Ma wati telpo-telpo ba saya re. Lalu ni dou Jawa ka wara. Oh, Jawa. De iyo ni, Jawa Tengah kae. Oh. De ne'emu nika, wara ja fu'umu ro? De bune mbe ake, bara ni. Masa da wara, ne'emu nika, nika de wara fu'una, Bos. Oh, dahu adeku wara ke dasi ja, tembe sanggoli si. Iyo ni, wara tembe sanggoli ka. Labo de dahu ade da mori kari ka mai. De mori. Ya, lagi malam pertama de bubar lah. Labo de. De au da mori kaina, ma ti si mori wati ngupa siwe ni, Bos. De mori ni, ede nuntu kande de kai maja ade di antu siwe, ringa-ringa kantu siwe, ti mori kaina lao rai antu siwe ni. Kita hari Minggu sih, hari Minggu. Iyo ni, taho. Terima kasih, Pak. Ore Bos e, terima kasih. Iyo ra, karawi katantu nggomi re, ne'e si ntau wei. Iyo ni. Une kota. Sidi. Tu'u sidi, karawi katantu, kacaha wara kurse. Iyo ni. Di loa lao hanu kai siwe aka. Iyo ni. Ake re maina hore ngamaru, ngamaru jauh. Sakali-kali maru. Mulai dengah aja ngancak, ngancak. Ya, sakali-kali maru bau au mpa re. Ai. Iyo, taho ra, nahu mbali dula wa'u. Iyo. Nadir ayah tuh. Iyo. Taho ra. Selamat, Baba Sedo. Ya, terima kasih, Ali. Pai di loaku tanda ura, ura mbolo mawa ura lampa ulu, ku ne'e ku ponte wawea, ura mantika di maru kaimu. Pai di loaku kabo wali, carita ma nto'i di kau wara mbali. Loaku wi'i di ade, ma dei loaku ralingi ade wali. Bune si ntika dou di ne'e, dou raka dale ba dou ma tuamu. Dou ma wara ra ma tupa, pala wati di loa wawe apa nahu. Nahu ake dou ma da wara, pili ja ade iyo ja arie. Wi'i paki jamu nahu, cuma nggomi mpa'i adeku.